Ну, мы продолжаем наш сегодняшний прямой эфир. Как видите, уже наш гость сегодня Артас Санаа. С Артасом мы договорились о том, что наш эфир будет проходить на тувинском языке. Если что-то будет непонятно, то можете писать тоже в комментариях ваши вопросы, предложения к Артасу Санаа и в том числе всем. Ну и мы продолжаем наш сегодняшний прямой эфир. Артас, эки. Эки-эки. База бистиң бөгүнгү чалалгавысты хүлээп алганыңар дээш четтирип тур бис. Биске ам аныяктарга база бир ындыг улуг үлегер-чижек бооп туруп келгениңер дээштиң четтиргенивисти илередип тур бис. Дээштиң ам эң-не бир дугаар айтырыг болза, вот ындыг хүрешке канчаар чедип бээр? Ийе. Ынаар бо кижи хүрежир мен деп чүнү канчаар тып баар деп. Ийе. Кежээкиниң мендизи-биле, мени база ынчалдыр чалап алганыңар дээш база четтиргеним илередип турар-дыр мен. Хүрешче кирерде ам кижи бүрүзүнүң ам чылдагааны аңгы-аңгы боор ийин але. А мээң бодумнуң база төөгүм алыр болзам, мен бодум бичиимден тура хүрешке баар мен деп ындыг сорулга чок турган. Ана бир Чадаананың база дөрт школазынга болзам, күш-культура кичээлинде даштыгаа улус оолдар-биле футболдап турувуста болзам, ам бо хүнде болза бирги тренерим Артур Гурович болза, мен болза хүрежир күзелдиг оолдар бар бе дээш, дөрт класс турдум болзам, чалап чедип келгеш бижип алган болуп турар. Бис бүдүн класс оолдар ам ийе-ле, баар-дыр че хүреш залынче дээш шупту бижидип алгаштың. Ол хүнден эгелээштиң мен ынчалдыр улуг спортту ам оон эгелээштиң ынчалдыр ам бо хүнге дээр болза уламчылап чоруур болуп турар. Ам чамдык кижилерниң болзам ада-иези-даа аппарып башкызынга, тренер башкызынга хүлээдип-даа аппарар. Чамдык кижилер эштериниң ачы-буяны-биле-даа база барып турар. Ана ам кижи бүрүзүнүң аңгы боор ам чылдагааны. Чүгле ам хүреш-даа эвес болза, өске-даа кружоктар, өске-даа секциялар, ам өске-даа улаштыр өөренир, ам угаан сайзырадыр-даа чү-даа бар шейн, ынчалдыр бодаар болзам. Силерниң эң-не бир дугаар хүрежиңерни сактыр силер? Эң-не бир дугаар маргылдаамга, кожуун чергелиг маргылдаага хүрешкеш, октадып алган. Ам шак ана бо өскен, өзүп орар аныяктарга, аныяк өскеннерге болза чижек кылдыр чугаалаар дээр болза, мен болуп турган ындыг бодалдыг мен. Силер боттарыңарның каш катап маргылдаага киришкештиң, каш катап октаткан силер, каш катап тиилээн дээштиң. Хан боксерларның ындыг ийик. Ындыг чектиг силерниң ана боттарыңарның примерно даалдында рейтингиңер бар бе? Ийе, ылавзын мен ам чугаалаар болзам чүс, ана ындыг бистер ам боксер ышкаш чаңгыс ындыг бир ийи чок ышкаш бис, ана бир маргылдаа, чаңгыс маргылдаада-ла ам беш кижи-биле хүрежир дээн ындыг, бир маргылдаада-ла ам дөрт-беш кижи-биле хүрежир ындыг бис ана. Ам мен ам бо 10 харлыымдан бээр ам бо хүнде болза 30 харлыг кижи-дир мен, 21 чыл иштинде ам чеже маргылдаага киришпээн дээр. Ам ана ынчалдыр бөлүү-биле чугаалаар болзам, 100 процентиге алыр болзам, 70 процентизин ам октаткан болуп турар мен але. Хөй кезиин октадып, шупту аштырып, муңгарап-даа, ыглап-даа, хорадап-даа, кажаап-даа чораан ам, октадып-ла чораан, октадып-ла чораан, черле ажырбас дээн. Кажан бир хүн черле мээң үем чедип кээр ийин, черле чедиишкинниг хүннер чедип кээр, черле ажырбас ийин дээш ындыг күзел-сорук-биле ынчалдыр тренировкалап чораан болуп турар мен. Октадып-даа алгаштың черле ажырбас, ажырбас, мээң үем чедип кээр дээштиң черле бо бүзүрелини ышкынмайн ам бо хүнге дээр ынчалдыр тренировкалап чоруур болуп турар. Ынчангаш аныяктарга-даа болза, бичии бо спортта-даа болза, азы өске-даа талалар-биле чоруп турар бичии чаштарга, ам дуңмаларымга болзам, черле ам амыдырал белен чер кайы-даа талазында болзам белен чүү турбас ам, аштырыышкыннар турар, ажырбас, оон тиилээр азы эки үелер кээр ам, бир-ле ындыг багай болган чүвениң соонда дөмей-ле эки үелер кээр ийин, ам ол дээрге-ле ам бо бойдустуң ам закону ындыг болуп турар, ынчангаш кызар, дүжүп бербес болза эки. Черле чүгле бурунгаар, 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 бодуң кылып чоруур ажылың ам черле бодуңга ам эки бүзүреп чор болза эки, черле ам эвес-даа болза, эртен эвес-даа болза, ооң соонда бир кажан бир үеде дөмей-ле чедип кээр ийин, кижиниң төп чоруур дери дөмей-ле халас барбас ам. Бодуң кылып чоруур ажылынга кижи шупту сеткилинден ханызындан бодун бериникпээн боор болза эки. Сеткилден, шупту арыг сеткилден ажылдаар болза эки. Ана-ла бир кижи мурнунга бо ажылдап турган дээштиң көрдүнмейн эвес, ана-ла чүректен, арыг сеткилден ажылдаар болза ынчан ам эки түңнел үнүп кээр, ынча-ла ажырбас. Ооң соон дарый бир кажан-на. Ынчангаштың болза бистиң бөгүнгү көрүп турар көрүкчүлеривиске бо хүнгү кылып чоруур ажылыңарны сеткилиңерден кылып, чежедаа болдунмайн турар болза, ону 70 хуу чедир кылып тургаштың, оон 30 хуузунда уже утпаар деп чүвени бо Артастың чижээ-биле уже көрүп болур-дур бо хан, уже ындыг уже дириг чижек бар болуп турар ийин. 70 процентизин, хуузун уттургаштың, 30 хуузунуң уже 99 бүдүн, 99 хуудур-даа уже олимпиадаже кирип болур. Дээштиң ам олимпиадага хүрежирге кандыг боор-дур бо кижи, бо ол мат кырынче үнүп бээштиң ощущение кандыг, ам камералар эңдерик, ынаар база орар улустар база эңдерик. Азы ону эскербес. Я, ол черде кижиниң ощущение кандыг боор? Хан, чогум ындыг ам. Ам бо олимпиада дээрге мээң бир дугаар олимпиадам эвес. Ооң мурнунда болзам 2016 чылда Рио-де-Жанейрога болзам, Бразилияга болза киржип турдум ам бир дугаар олимпиадам. Ылап-ла ындыг боор, чогум бо кижиниң удурланыкчылары, бо хүрежир кижилери ол-ла кижилер боор ийин. Бо өске-даа маргылдааларга таваржып, бирде октадып аар, бирде октажып, бот-боттарывысты шупту хүрештеривисти дыка эки билчир бис ам. Ам чүгле безин бо чаа үеде YouTube-даа бар-дыр, интернеттен ол кижиниң адын бижипкештиң, а ол хүрежин өөренип көрүп аар ам. Ол кижиниң кылыр аргазы мындыг, ол кижиниң кошкак талазы мындыг, ол кижиниң шыырак талазы, ол кижи мындыг арга кылыр, ол кижиниң стойказы мындыг дээш. Шуптувусту ана ынчалдыр чугаалаар болза, ам беш салаа-биле дөмей билир бис ам. Ынчангаштың олимпиада деп ол-ла кижилер, киржикчилер ам ол-ла кижилер боор, ам олимпиада ады ындыг болуп турар. Олимпиада, олимпиада дээр ам кижиге ындыг психологический-ле дыка берге ам. Олимпиадаже белеткенип тур, олимпиадаже кирер дээш. Ам кижи ындыг психологический эки белеткел ажылын чорудар болза эки. Чүге дизе ам спортта психологический бодуң быжыг болбас болзуңза кижи черле чеде албас ам. Чеже-даа бодуң шыырак, шуптузун, чеже-даа аргалар билир, чеже-даа күш-шыдалың улуг болзам, психологический бодуңну белеткээр ужурлуг сен ам. Маргылдаа мурнунда баш удур белеткенип, бодуңну белеткел ажылын чорудар ужурлуг сен. Ынчангаш ооң мурнунда маргылдаага киржип турган болгаштың менде опыт, дуржулга черле бар ам, олимпиада деп чүү мындыг чүве-дир деп чүвени көрген болгаштың, ам бо Токиоже маргылдаада болза бодумну ам анаа ынчалдыр бодумнуң психологияны ынчалдыр кылып турган мен ам. Мен анаа олимпиадада эвес, анаа ындыг бир турнирде чедип кээн-дир мен. Хүреш чедип кээн-дир мен дээш. Бодум анаа ындыг. Анаа боттан ынчалдыр психологический улуг ответственность албайн. Ам шуут олимпиадада чедип келдим ий дээш, ындыр бодаан эрге, кижиге ындыг дег берге апаар аан, олимпиада, олимпиада дээш боттан ынчалдыр бир хөй харыысалга беди бээр аан. Ынчангаштың чедер кылдыр өзүнде тренировка болган кылдыр мен, белеткел чылдар-ла олимпиада дээш белеткенип, а маргылдаа дээштиң белеткенип алган кылдыр мен, ам ажырбас мен, шыдаар мен, мен күштүг мен, шупту кайы хире кылыр ужурлуг ажылдарны кылган мен дээш, үргүлчү кижи даң бажында-даа өзү, туруп-ла келгештиң агаарлап, зарядкалап бар тургаш болза, азы арыг агаар тынып бар тургаш болза, кижиниң ала ындыг эки бодалдар бодаар ужурлуг аан кижи. А мен болза мындыг мен аан. Мен маргылдаам мурнунда дөрт-беш хонук артып баарга, мен ам өске удурланыкчыларымдан база ам ийи-үш баш бедик мен. Мен ындыг футкалы бедик ажылды кылган мен. Мен күштүг мен. Мен шыырак мен. Мен шыдаар мен дээш бодумну чүгле ындыг эки бодалдар-биле, бодумну бо угаан-медерелимни ынчалдыр эки бодалдар-биле чүгле ынчалдыр турар мен, а маргылдаага ашкан артып баарган. Мен шуут кончуг опыдым улуг бо дээштиң, бодумну чүгле эки талалары-биле ынчалдыр. Ол дээрге ам кижиниң бо бодап турар чүвези-ле, кижиниң бо мага-бодун ол башкара бээр аан. Ам бир эвес бодумну мен арай белен эвес-тир мен, арай белеткелдиг-дир, арай күжүм эвээш-тир, ол кижи шыырак-тыр дээш кижи ынчалдыр ындыг бодалдар бодаар болза, ол бодун база ала-чайгаар куду базып каап турган. Мана чүгле эки бодалдар-биле, безин чадаарда ол чанында дагны көргеш, ии, ол дагның чаражын, эле болза-даа чараш даг-дыр ий, ындыг чараш чер чанында кылаштап чор мен дээш. Анаа ботту чүгле эки бодалдар-биле. Ам багай бодалдар кирип кээр, эле шуут дораан үндүр октаптар болза эки аан. Ынчангаштың ам улуг маргылдаа дээрге-ле ам улуг психология. Ынчангаш ботту чүгле эки талалар, эки бодалдар-биле ынчап тургаштың хүрежир болза, белен боор аан кижиге черле. Ам силерниң личный психологуңар турган бе? Силерни олче, ындыг бодалдарже силерни кирбес. Ындыг багай бодалдарга алыспас кылдыр дээштиң. Силерниң ажылдап турган боттарыңарның психологуңар турган бе? Бистиң анаа бо сборный командада болза чогум анаа общий шупту, шупту спортта-даа болза психолог бар, ынчалза-даа мен хан тажуге психолог-биле ажылдаан мен. Анаа барбаан мен. Ам анаа бодумну-ла чүгле ол эки бодалдар-биле дээштиң-не. Ынчалдыр маргылдаа мурнунда-даа, анаа черле чүгле маргылдаа эвес, чуртталгада черле чүгле эки бодалдар бодап. Багай, чеже-даа кижилер багай сөстер чуртталга читен тургулаар аан. А ол кижи мындыг, ол кижи ынчалган, ынчалган дээш кижиниң бо адрезинче ындыг багай сөстер кээр аан. Ам ол чүл дээрге, ол кижиниң чугаалаан сөзү дээш сээң чуртталгаң өскерли бээр эвес аан. Ам ол кижи дээрге сээң чуртталгаңны шиитпирлеп берген эвес аан. Ам эки бодалдар-биле бодап каар сен аан. Чеже-даа кижи чугаалаар болза, чүгле ол кижиниң эки талаларын, эки бодалдарын ап тургаштың. Ам багай иелер чугаалаар болза, ол чүвени чүрекче киир албайн, анаа агаардан ынчалдыр эрттириптер сен. Ындыг чугаа бар. Мээң анаа ынчалдыр бодумнуң база чалда чылдар эле ынчалдыр бодап кээп, бо чугааны дыка ынчалдыр бодумче алыр мен. Кажан мен чедер дээн целиңге чеде баар дээштиң чоруур оруңда кыдыындан ээрер ыттар ээрип бээр деп турар. Ам ол ыттарже сен шуут херек кылбас болза эки сен аан. Ам ол ыттарже херек кылып турган сен, ол чедер целиңге чеде албас сен деп турар. Ынчангаштың чүгле ол целиң дээш чүгле эки бодалдар-биле чоруур, ол ээрип бээр ыттарны шуут херек кылбас болзун деп каан. Ынчангаштың эки-багай чүү-даа, багайда кым-даа чүү-даа чугаалаар болза, багай-даа бодалдар кээр болза, кызып тур үндүр октап, чүгле эки бодалдар бодап, сээң-даа, азы кыдыында-даа, азы чүгле эки талазын ийи, кандыг ындыг угаанныг кижи, кандыг ындыг че сеткилдиг кижи, ындыг дээш чүгле эки бодалдар-биле ынчап чоруур болза-ла, ол чен кижиниң ала-чайгаар кижини өрү көдүрер. Ам багай бодалдар бодап, чүге чедип тур, мени чүге ындыг дээш чүрээңче кирип, муңгарап, база хорадаар болзуңза-ла, сээң ол багай бодал кижини шуут ала-чайгаар куду базып каап турган, кижи чедип албас боор аан. Ынчангаштың анаа ишинен эң бодунуң бо эртип чоруур эми, анаа ынчалдыр эки бодалдар бодап чоруур болза, анаа бодун аас-кежиктиг деп бодаар бердиңер да. Төгүр. Мээң бодалдарым безин ам чырый бердишкиш. Бодап оргаш, чырый бердим ышкаш. Харын ам амгыга дээр хүрежип келгештиң, кандыг бергелерге таварышкан силер? Ийе, ам ол ам чугаалаар болза төнмес аан, кандыг-даа бергелер турган. Анаа именно бо хостуг хүреш дээр болза, болза-даа берге спорт дээр мен. Анаа ынчалдыр бо статистикада база чугаалаар болза, бо американнар кажан бир чогупта бирээде статистика-биле эң берге спорт дээш үндүрген, ында база хүреш база ийи дугаар черде чор бо-дур. Ынчалдыр үндүрүп келген болуп турар. Именно хостуг хүреш аан. Ам чүге дизе хостуг хүреште черже даар болза, ам хостуг хүреш дээр анаа бөдүүнү-биле чугаалаар болза, анаа дириг спорт дээр мен. Анаа бөдүүнү-биле ынчалдыр кижиге ынчан хотазы-биле чугаалаар дээр болза. Ам дириг спорт мен деп чөзүдей улуг аан. Мен чүгле менче, менче хөй үең чара, менче чүгле, мени бода, чүгле менче дээш, анаа чүгле ол хостуг хүрешке черже даар деп бодаар болзуңза, ол спорт-биле чурттаар ужурлуг сен аан, полностью чуртталгаң безин бериптер сен аан. Анаа ынчалдыр чугаалаар болза, ылап-ла кижи өг-бүлези-биле-даа кижи орта турбайн баар, чүгле ол хүреш-биле сээң анаа ынакшылың апаар аан ол хүрежиң, ол хүреш-биле чурттаар апаар сен аан, удуп-даа чыткаш, оттуп-даа келгеш, ол хүреш сен аан. Ам ынчалдыр ол спортка ынчалдыр беринмес болзуңза, сеңээ ол результаттар бербес болуп тур эдиң. Кайы хире менче ындыг үе салыр сен, кайы хире менче ынакшый бээр сен, мен сеңээ ол хире результатты бээр мен деп бир ындыг спорт болуп тур эдиң. Ынчангаш бичии тренировкалааш, ашанок, 10 хонук ээ шуут кызып челээш, ону туткаш, кезек када бирже чоруп-чоруп-чоруп, 10 че, беш катап тренировкалаар деп чүң бо спортта ынчалдыр черже даары көңгүс ме аан. Устар чылдары-ла 10 че, 10 ажыг, беш, 10, 20 чылдары-ла тренировкалап чорааш, ынчалдыр чедип ап турган бо спорттан. А маңаа ынчалдыр ам челерге бо ММА чогуштур че. Чогушта узам бо хүреште уза чер чедалым менен эледин эле. Хүреште уза чер эки результаттар көргүзүп, хүреш чогушка кире бергеш, чогушка дораан результаттарны көргүзүп кааптар болуп тур эдиң. Анаа ынчалдыр алыр болза аан. Ам херек болза бо чогушкур кижини боксче база кириптер болза, шанчар бойларын база дораан өөренип алып турган. Ам боксёр кижини азы чок болза бо чогушкур кижини хүрешке кириптер болза, ол хүрешке дораан өөренип албас аан. Чүге дизе чылдар херек болуп турар. Именно бо хостуг хүрешти ынчалдыр өөренип аарда ындыг болуп турар. Ынчангаштың хүн бүрүде шуут ол спортуңга бериниппээн чурттап чоруур болзуңза, ала-чайгаар ынак чоруур болзуңза-ла, ол спорт сеңээ ынчалдыр результатты бээр болуп турар. Силерниң эң-не ынак аргаңар чүл? Ам чогум эң кыдыындан көөр болза, чараш хүрежир чүве аан. Ам бисте болза бо Куулар Начын, Опан Сат дээш бо бистиң мөгелеривис бар-ла болгай аан, Тывавыстың. Ам оларның хүрежин көргеш, кижи шуут кыдыындан магадаар. Ам болза-даа шуут тос каат пайыңдан улуг безин малырык машкылдыр андан бап болот. Октаан, октаан дыка чараш аан. А менде ындыг чок аан. А мен болза, мээң эки чүвем болза, бичии шыдалым улуг аан. А мен ол удурланыкчымны шуут шылады бээримде, ол ам сөөлүнде демир болза ындыг ышкаш аан. Кадыг ындыг демирни алгаш, эгезинде шуут надыр тудаарыңга дыка кадыг боор аан. Оон шуут айдыр ынчала-ынчала туруңда, ол демир изээш, чымчай бээр ышкаш аан. Ам кижи база ындыг чүве-ле, робот эвес аан. Ол кижини база айдыр кагжадып турарга, сөөлүнде чымчай берген. Ол ийде мен хан бутаашым шартында крест дээр арган баран. Партерге ынчалдыр кылыр. Дем олимпиадада көрген боор силер, дем индус биле хүрешкеш тураштың атын үндүрбейн долгап турган. Будун. Ие, будун ынчалдыр эдеш долгап. Ам бир ийде олган болду олу турган ан доступ баатырган. Ам шуут хензиг четпейн барган. Даңа ол олду ханчалады харын бодап кыстырган. Ам анан ынчалдыр тренерлер-даа кайгаан. Ё, Марта, сен бо олимпиадада хүрежиңден сен делегейде приз олуртуп калган сен, канча ол арганы, канча хүреш утуп алган сен аан дээштиң. Ылап-ла тренировкада таптыг аргалар айтып бээр, шуут кылып албас мен аан. Ам ана шыдалым азы эле, анан ындыг бо күзелим күштүг эле, анан ынчалдыр хүрештерин ону бодумга бүзүрээрим эле аан. Анан марлаада черле айырбас, черле чедер мен, черле ам Тывам чуртумга медальды, олимпиада медалын эккээр мен дээш, анан ындыг күзел эле аан. Ам анан деле чогум чараш хүреш чок. Олимпиаданың медалы кандыг болур? Хан ана кандыг дээрге, чамдык бичии устар сөөгүзүндө дээр жаман. Ё, олимпиадада шуут ана шын алдын медаль дээзин. Шын ындыг болур бе азы кандыг болур? Хан чогум мен олимпиаданың алдын медалын тутпаан турум. Чок, хан сээңии болза хүлер-дир, ие. Хан таңды чогум демир-дамыр турумузам бир эс даштын чаап каан турумузу ындыг, осунуптарга картал боп турду эле. А мен бо медалым-даа демир билбейн осунуп каан мен, шиш демир. Осунуптарым чык дээш бичии хыйжы берген кыды. Оон көрүм анан чык кирер болуп тур эдим. Ола көрүм чүзү шуут бизе хевирен. О дээш, ары хүлер турган-дыр аа дээш, анан ынчалдыр-даа бодап калдым чогум. Шынында билбес мен тагындыг же. Нактынча аштыңам, хүндүлүг көрүкчүлер, айтырыгларыңар бар болза, бистиң бо залда олурар албан биле чалаан аалчыларывыс бар база, айтырыгларыңар бар болза салып болур силер, ажырбас, ыткыр кылдыр чугаалап айтырыгларыңар салып, чүге дизе Артас биле хүннүң нөзүрөс бен нөрөгүзүндө Чок бистиң Чаштың, айтырыгларыңар бар болза, сонуургап боттарыңарның солун айтырыглар болза салып болур силер. Ну Артас болза, харыылаксавас болза, чок, ол айтырыгны ынча силерге боттарыңарга харыылап берейн деп болур, антура эстиң эфирге чугаалаксавас болза дестим. Ну эп чок айтырыглар тургуска кээ болду прямо. Ам мээң бир айтырыг болза, Казахстан силерни чалапкан, канчаар чалап алган, өске чурттарже бо бистиң Тыва оолдарын база өске чурттар дээш, чурт хан өске чурттуң адындан олимпиадаже үнүп, улуг чадалар үнерде хан примерно олча кандыг боор ден кылыгындыг айтырыглыг. Чогум ам болза амгы үеде бо өске чурттар, Европа чурттары-даа ол, Азия, Орта Азия чурттары-даа эштигин. Бистиң бо Россиядан мөгелер болза-даа көвей апарган. Анан ынчалдыр делегей чемпионадында сугезин улуг марлааларда көөрге шупту бо Россияның мөгелери дейн. Боттары ол чурттар дээш хүрештирер. Ам бисте ындыг ылап-ла хостуг хүрештиң школазы болза-даа шыырак аан бо Россияда. Ылап-ла анан ындыг конкуренция болза-даа шыырак аан. Ындыг чер чедери боттарын чамдык ындыг шыырак мөгелер баран. Болза-даа шыырак мөгелер неле көөрге ана кыдынын. Ам ол мөгелер безин ынчап чорааш Россияга ийи дугаарлап, үш дугаарлап чорааш ам не дашкаар хүрежир деп бодаар бис албан Россияны чемпионнааш-тоо мир, олимпиадаже чоруур айдан. Ам ол ындыг шыырак устар көргөрден ийи дугаарлап, үш дугаарлап ынчап чорааштың кончуг бо кончуг дээн үезин эрттирип, кончуг дээн карьеразын ынчалдыр доозуп, ынчалдыр ынчап баарын. Ынчангаштың ам ынчап чоруурунуң орнунга, ооң орнунга ам бир-ле ындыг чурттар дөмей боттары чалай бээр болчу. Ындыг шыырак мөгелерин ынчалдыр чалай бээр, бис дээш хүреш, бис дээштиң хүреш, мындыг олимпиадаже биске ындыг результаттар керек, мындыг результаттар кылыр сен дээш, ындыг условияны сала бээр ындыг эле. Бир эсинтиглер боор болза, мен бодаарымга бо Тывада эрлер болза, черле кандыг-даа болза чурт болза чорупкаштың, черле ам тыва кижи ана ол мирин-даа болза, олимпиаданы болза чемпионнап баш кээрге бис ам он дөмей-ле чон дөмей-ле ам ханывыс дээштиң өөрүп ораран. Дөмей-ле ам улуг олимпиада, мирге-даа болза дөмей-ле чемпионнап баш кижи дөмей-ле өөрүп ынча ораран. Ынчангаштың өске ындыг байдалдар ургустунар болза, черле ынчалдыр-даа дужарааш чемпионнап баш эки, бир эки деп санаайды мен. А мен, мени болза чогум Казахстанның бир ындыг база ындыг спортка ынак ындыг бир бизнесмен бир акый хан ынчалдыр чалаан болуп турган. Бис дээш хеве, олимпиада чемпионнап шыдаар сен бе, мирни чемпионнап шыдаар сен бе айтырган. Ие, мээң ол-дур күзелим, черле албан эккээр мен, ажырбас, черле силерниң ол күзелиңерни шындырбас мен, шыдаар мен деп дээш олааштың хан ынчалдыр эш хан чогуртуу боттон ынчалдыр көрүп тураш. Ону чедер эшле дораан результаттар улайн турам мен. А чедер эшле база ынчалдыр октаттырып, ынчап тренировкалап, ынчамаан кызып чоруп тураштың дөрт хире чыл болгаштың улуг бо улуг результаттар көргүзе келе мен. Бо Азияга үш дугаарлааш, а Азияны чемпионнааш, дээштиңен үш дугаарлааш, делегей чемпионаттарыңга ийи дугаарлап, үш дугаарлап дээш аан, чылдары биле хан чогуртун чоруп тураштың көргүзе келе мен. Эгезинде хан ам ол чуртта хүрештиринде чамдык устар-даа чугаалап турган, ана ындыг ошаак кижи кылган сен, ана ындыг херек чок, бистиң-даа бистиң бо эрлер бар ышкажыл дээштиң хан ынчалдыр чугаалар чорупкан, ам ында-даа болза эң бижиң черле мен ана ынчалдыр бүзүрелин салбаш турган, ам хан ынчалдыр ам бо хүнде ана ынчалдыр кижиниң ол сорулгазын база ынчалдыр шындырбаан база өөрүй берген, ана в общем черле бо казак чонга база черле сеткилдиң ханызындан четтирдим дей берген, чүге дизе мен ана ынчалдыр чугаалаар болзам оглу-ла дөмей кылдыр ынчалдыр элээш улуг боттары бис охир ында 17 миллион кедир, 17 хире миллион, улуг марлааларже, делегей чемпионаттарынче болгаштың олимпий оюннарынче мени охурлар бүзүрээштиң чоргузуп турган охурлар бүзүрээш чоргузуп, оон ам бо хүнден ынчалдыр результаты көргүзериң болза чон амырап, оон бо бистиң тыва чоннуң болза төөгүзүн болгаштың национал оюннарын, аъш-чемин шуптузун анан ынчалдыр культуравысты болза-даа өөренип көрүп турар аан, о, база шаанда чаңгыс чон чораан бис билбезин, мынды болза-даа бир эле дээш, ооң мурнунда чон билбес, ам кайыын сен дээри, Тывадан мен, ол кайда чер дээри оон Сергей Күжүгетович Шойгуну таныыр сен бе дээри, а ие-ие, министрин таныыр бис дээри, ол дейн, ол он Тыва чаңгыс чер-чурттуг мен дээш чүгле ынчалдыр чугаалаар сен, албан бо Күжүгетовичини албан чугаалааш, бо маадырывысты албан чугаалааш чүгле ынчалдыр чугаалаар сен, ам ылап-ла билбес боор эдим. Устар Тыва дээрим, Куба су дээри. Тувиня Кубиня су дээри. Ам билбес боор аан. Ам чогуртуу ынчалдыр ынак баштың дег көвей чозу. Ана бо Тыва деп чон бар чүве эле деп. Ана биле келген ана, сонуургап биле келген ана. Ана бистиң бо төөгүвүстү дейт. Таразында болган олимпиадага киир силер? Ам үш чылдыр черле белеткенип тургаш. Эки белеткенип тургаш көөр бис. Лайбасам. Спорт дейн кижи ам шуптан алым арлааны чемпионнаар мен деп ындыг чүве кижи спортта чугаалаар дег берген, чүге дизе кижи чугааланмагаш онам спортта бир доктат, бир доктатпас, ылап-ла кым-даа билбес боор аан канчаар болурун. Белеткенип тургаш көөр. Айбас. Белеткенип тургаш. Хүрешке ынча хөйнү берип тургаштың, карта чуртап, удуп тургаш безин бодап тургаштың, азы кагзы деп бодалдар турган бе? Чогум ол ындыг бодал бичиимден тура чедип кээн. Бичиимде сес-тос класс турумда бир чедип кээн ындыг бодал. Хүрешпес-тир дээштиң, бир ай хире секцияже барбаан чорумда тренер башкым чедип кээштиң: "Ой, сен хүрежир-дир сен" дээш катап база секцияже эккелген. Оон соонда боданып кээр мен. Мен о хире ындыг ада-иемзи ынчалдыр мени хинчектенип, маргылдааларже чажымдан акша-көпеек чыып тургаштың, маргылдааларже чорудуп ынчап турда, мен анаа ону үнелевейн, бо эгелээн оруумну эчизинге чедирбейн каап бээр чүве эвес мен дээш. Элээн шыырак боданган каштың. Ам амдызында бо ийи холум, ийи будум кадык, каң кадык чорааштың, черле ам шуут Тывамга черле анаа делегейниң, Олимпиаданың медалын эккээйн дээш, ындыг сорулгадан салгаш, кадыым ажырбас чорда черле тендир эшпейн. Ам дээш ындыг сорулганы салып алгаштың, ол ам чорупкан болуп турар. Колду бо ол үзел-бодал кайыын тыптып кээн дээр болзам, бо ада-иемзинин ынчалдыр аастан чегинип, ынчалдыр хинчектенип чораанын мен үнелээн. О хирени мен дээш черле анаа эвес ынчап чораан кылдыр көрүскеш, шуут ада-иемге сөс чугаалааш, мен ам черле улуг результаттан эккээр мен чуртумга дээш, ынчалдыр чугаалаан. Оон бо хүнге бээр болзун деп чораан болуп турар. Айтырыым утуп алдым. Хүрежир кижи кандыг боорул? Сөөк, кыздыр, азы кандыг? Чогумда телевизордан көөрге кижи ындыг кыздар шашлык эстип баран. Оон маас үгезин чорупкаш, о, бо шуут кыздар деп бодаар, бичии, бичии-ле болчу. Ам чамдык муну эскербестер ам, тыва хүреш бистиң национал хүреживис. Ам бо Ара-Салар Эс, Монгуш Айс, шуут бо кыздар шейден. Оон чамдык канам, бичии ындыг хостуг хүрешти билбестер ам. О, бо улдум мен шуут кыздар чүс ажыг килограмм деп бодап турар. Шуут бичии-ле болчу дээштиң болза ам. Ам бистиң хостуг хүреште болза ам деңзи аайы-биле хүрежир ам. А мен болза бодум болза 57 килограммда хүрежип турар мен. Оон кырында 61, 65, 70, 74 дээш ынчаар чоруй баар ам. Деңзи аайы-биле хүрежир. Ам бисте тыва хүреште болза ам шупту кады. Шупту кады хүрежир-ле ийин. Ынчангаштың кижи спортта, хүреште кандыг-даа деңзилиг боор, улуг-даа боор, бичии-даа боор. Ол дыка-ла кол эвес, ынчалза-даа кижи кандыг-даа улуг чеже-даа улуг-даа болза, чеже-даа казыр, шыырак-даа болза, чеже-даа бичии-даа болза, ол ам эң-не кол чүве кижиниң иштики делегейи. Кижи ам чеже-даа улуг результаттарны көргүзүп, акша-көпеек көвей-даа болза, ындыг-даа болза, ам черле кижи хүн бүрүде кижи кылдыр алдынып чоруур болза эки. Хүн бүрүде кижи кылдыр алдынып, улугну улуг, бичиини бичии деп хүндүлеп, анаа мен дөө ындыг результаттар көргүскен-дир мен, мен ындыг-дыр мен деп кижиниң ол бодунуң менин, менин дыка угаатпайн, анаа кижи кылдыр, дең кылдыр чону-биле чоруур болза-ла, ам биче сеткилдиг чоруур болза-ла, ам ол улуг чедиишкин деп санаар-дыр мен. Ам чогум ынчалдыр хүн бүрүде кижи кылдыр, кижи болуп чорууру ылап-ла дыка берге, ылап-ла. Анаа ындыг улуг чедиишкиннерни чедип аар сен, ооң соонда ам эң-не кол чүве ам улаштыр бодуңну кижи кылдыр камнап, кижи кылдыр чорууруң ол чугула болуп турар. Ынчангаштың дөмей-ле чеже-даа ам ынчалдыр бедик мен, мен дээшке, бадар үези кээр. Черге черле болза-даа ажыл бо. Ынчангаштың биче сеткилдиг чоруурувус эки-ле. А оон айтырыым сактып келдим. Дөмей-ле ам кижиниң карьеразы төнер-ле ийин, ам 60 харлыг апаргаштың дөмей-ле база 25 харлыг оолдар-биле хүрежип шыдавас деп бис. Но карьераңар төнерге боттарыңарның спорт школа, там Санаа аттыг спорт школа дээн хевирлиг. Ындыг бодал бар. Бичии тургаштың канам ленд улус болчу кирип чыткаш кайы колунда күзелим турган. И черле ам кажан бир шагда Олимпиадаже мен Олимпиаданың медалын алыр мен. Ооң соонда алган акшамны шуут ылап-ла шуут ачы-буян кылдыр берип бээр мен. Четпес өглерге үлеп бээр мен ол шаңнал акшаны дээш. Ооң соонда улаштыр ам карьерам төнер-ле, кижи бүгү назынында, кижи бүгү чуртталгазында хүрежип турбас ам. Пока амдызында аныяк, күштүг чорааштың хүрежир мен. Ам аныяк хүрежип чорааштың, оон ам бо чылдары-биле бодумнуң чедип алган опыт-туржулгамны чаштарга чедирип, чаштарны кижизидип, улуг спорттан бодумну кежимде көрүп чор мен. Бо чаңгыс дээш, чаштарны чыып, бодумнуң ылап-ла анаа ындыг школаны болгаш аңаа ындыг чурттавышаан, онда каш кижи алза, 20 та 20 болзун ам байдал аайы-биле. Та 20, та 30, та 50 ам болдунары-биле көрүп тургаштың. А чурттавышаан, ашкарып-чемгербишаан, аңаа школадан олар өөренип, чоогунда школаларга өөренип тургаш, олар өөренип барып тургаштың, анда шуут хүн үезинде шагында удуп, шагында туруп, шагында чемненип, шагында онаалгазын кылып, шуут ылап ындыг кылдыр. Хүн чурумун эки тургузуп алгаштың, ындыг чаштарны, ам кандыг чаштарыл дээр болза, ол бо кожууннардан ындыг караандан оду кыптыгар чаштар бар болчук, ындыг ылап-ла шуут кээргенчиг өг-бүлениң, ындыг берге чуртталганы көрүп турар ындыг чаштарны шуут чыып алгаш, чүге дизе, чүге ындыг дээр болза, ындыг чаштар ылап-ла аш бөрү эки бөрү деп ындыг чугаа бар, голодный волк - хороший волк дээн, ылап-ла. Кижи кажан аштап чорааштың, бир-ле чүвези четпес чорааш, кижи шуут амыдырал дээш кызар ам. Ынчангаштың ындыг чаштар чыггаш, бодумнуң анаа опыт-туржулгамны өөредип, дамчыдып, ынчалдыр кижизидер. Албан чемпион боор эвес кижи, амыдыралда өске-даа оруктар бар ышкажыл, кижи шын хүн чурумун өөренип, черле кижи боор ам. Эң кол чүве кижи бооп, чонга ажыктыг кылдыр. Ынчалдыр өскени база эки иши. Дөө арагалап, таакпылап, ынчап чоруурунуң орнунга, үүленип, хулиганнап чоруурунуң орнунга, ус-таңчы оорлап чоруурунуң орнунга ынчалдыр өскени база эки кижи кылдыр өскени база эки деп санаар-дыр мен. Так, посмотри, пожалуйста, у нас там вопросы есть или нет? У меня интернет что-то не грузит. Оон силерде айтырыглар бар бе? Силер чок болза, чарывысты аразында мээң бир база айтырыксап чоруур чүвем дээр болза, вот силерниң бо үеде эң улуг чедиишкин дээр бе, канчаар, в целом вообще спортка-даа эвес, анаа силерниң бо чуртталгаңарда эң улуг чедиишкиниңер чүү деп санаар силер? Эң улуг чедиишкин бе? Ийе. Канам чогум анаа ынчалдыр мен бодум шуут дыка улуг чүве чедип алган мен деп-даа чогум ынчалдыр санавас-тыр мен. Чүге дизе мен ам чаа-ла эгези-дир. Мээң базып турар базымнарым черле чаа-ла эгези-дир. Ам-даа шупту мурнумда, ам-даа бурунгаар деп бодаар-дыр мен. Ынчангаштың анаа ынчалдыр бодумнуң чоргаарланыр, өөрүүр чем бар-ла-дыр. Мээң анаа бо долгандыр эдерип турар эш-өөрүм чүгле мында-даа, кайда-даа ындыг эштерим бар. Ынчангаштың ындыг эки эш-өөрлүг, эки ындыг болганындан база ындыг чоргаарланыр-ла мен. Ындыг эки кижилер ындыг чанында чоруурга. Ынчангаш база. Оон казак дылды эки билир силер бе? Чогум хамаан чок шуут эки билбес мен, анаа ынчалдыр чугаалажып болур мен. Чогум передача кылып-даа кижи-биле тааштыр чугаалап, указына киир чугаалап, бистен база ындыг кол ылгал чок. А бичии акан жаныйлар назды бир жана берен аар дээш. Ындыг хейлил бичии өөренир болза. Майбас. Казак дылды чогум өөренип берген болур. Иә, биске белен. Белен, белен. Айтырыглар чок-тур. Прочитай. Менде чүгле лайк берип турар. Так, есть ли особенный рацион, режим питания у Артаса Валентиновича? Ам бо улуг спортчу белеткенирде эң кол чүүл-дүр, чүге дизе чем дээрге-ле бистиң кижилерниң база бензини-ле, ам багай чем чип турар болза-даа кижиге ындыг багай боор, кижиниң байдалы баксыраар, ам машинага багай бензин кудуптарга пүрт-пүрт-пүрт дээш машина ол-ла дег кижи. Бистиң ам эң кол чүвевис үезинде удуур, үезинде турар, үезинде чемненир. Ам ынчангаш мен колдуу улуг маргылдаалар мурнунда ийи ай бурунгаар-ла уже чемимни шыңгыы ап бээр мен. Бичии-бичии чиир, шын чүвелерни чиир, доо кежээ удуурунуң мурнунда доо үенден чартык баан, доо далган аймаа, доо ындыглар ажыглавас мен, чүге дизе мен килимни тудуп чоруур мен. Диетада олурар мен. Ам пресс чүнү хамаанчок шуптузун чиир болзумза, мээң килим өзүп чоруй баар, оон кил сыртаарда база ол ам уже профессионализм эвес. Ынчангаштың чемни бар ынчалдыр чемненир, үезинде ындыг чем чиир, үезинде беш катап чемненир, көвей эвес, ындыг-мындыг грамм өлчээш. Ам примерно чугаалаар болза, анаа чеккылдыр алыр болза, силер эртенги чемде чүнү чип турган, дүште чүнү чип турган, кежээки чемде чүнү чип турган, оон полдниктерде чүнү чип турган, анаа ындыг граммнар-даа эвес ындыг. Я, анаа бодумнуун чугаалаар мен, даң бажында туруп келгеш бичии суг ижер мен. Агаарлаарының мурнунда суг ишкеш, чок болза ындыг бичии финики. Финики. Финики садып алгаш, анаа финики турар, даң бажында туруп келгеш-ле үш-дөрт хире финики чээш, суг ишкеш, оон зарядкалаар, зарядкалаар чок болза агаарлап болгаш. Ооң соонда чунуп, анаа бичии душ тырттынып чунуп алгаштың. Оон каша, овсяный каша чий бээр-дир. Сүттүг бе, чок бе? Чогум сүт ол анаа чип тургаштың сүттүг каша чиир мен, ам ол маргылдаа чоокшулай бээрге килимни бичии тудайн кылгаштың сүт чок анаа сугга. Сугга каша чиир мен. Тус база, чигир база чок. Ооң соонда чүү чиир, ийи хире, үш хире чуурга, хайындырган чуурга чий бээр-дир мен даң бажында. Оон тренировка 11 шакта турган болза, примерно 10 шак үезинде бир яблок, бир яблок биле бир апельсин чий бээр-дир. Тренировкада бичии күш бар болзун дээш. Ооң соонда а мен анаа ынчаар чигдим болза, анакага бишни чит турашка. Обед үезинде чүге дизе кежээ тренировкам бар. Кежээ тренировкага күш турар болзун дээш бичии углевод. Бир-ле ындыг макароннуг-даа болза, ристиг-даа болза, бир-ле ындыг гарнири макарон азы ристиг дагаа эъди-даа болза, ынчалдыр чиир мен. Оон салат, бир-ле ындыг овощтуг салат-даа чиир мен. Ооң соонда кежээ тренировкаларның мурнунда база чамдыкта ындыг батончиктер садып алыр мен, ындыг протеиновый. Ындыг батончиктер саткаш, батончиктер чиир мен кежээ тренировкаларның. Ол ам 4 шак хире. 4 шак үезинде чигеш. Чамдыкта анаа бичии ындыг база салат, хейле чок болза бичии гречка-даа чиирлер мен. Ол чемим тренировка мурнунда. Ооң соонда кежээ тренировкалап алгаштың балык, балык биле салат чиирлер мен. Балык биле салат чиир. Оон кежээ хамаанчок аштай бээр болзумза кефир, стаканга кефир ижер. Дээштиң сугну ам кайы хире-даа ижер. Ам кил тудуп келген үеде маргылдаа болза чигирлиг чемнерни хоруп каапты, оон газтыгларны база хоруп каапты. Оон ынчалдыр колдуу хүнде хоралар беш катап чемненип тургаштың. Ам бо хүнде чемненир режимиңер кандыг? Ам бо хүнде не аалчылар, не бак чок тур, амдызында бичии соксадып каан чок. Мында бичии лен чүүлдер база. Так, оон айтырыглар. Как долго длится тренировка и сколько раз в неделю или в день? Так, хүнде ийи катап прям план бир тренировкала ханам 1 шак, 1 шак чартык боор. Такой хөй-даа эвес, анаа 1 шак кыразы боор, 1 шак чартык мак бирок боор. Оон соонда даң бажында хан зарядка база боор. Чартык шак кыразы зарядка боор. Азан бичии оларга барып катаптап, бичии хелдик көстүп. Оон кежээ база 5 шак үезинде база 1 шак, 1 шак чартык кыра боор. Жак бир орта неделяда 7 хонук дургузунда чүгле улуг-хүнде дыштаныр бис. Улуг-хүнде шупту хүреш шаатын уттупкаш. Ында дыштанып аар, чок болза кино барып кинолап, чок болза агаарлап, чок болза то арыг бир бойдустуг, чараш бойдустуг черже барып агаарлап дээшти. Ам бир эле ындыг элер болза экен. Ам ол черге чыдып, бажыңга дыштаныр мен, дыштаныр болду дээшти. Хүнзедир удуп чыдар деп чылдык эзе. Ам кижи дыштаныр деп булар чиишимченип тур болза экен. Агаарлап, то бирже көрүп азы бирже так же то мунчулар болза то төгээже агаарлап азокпо то оларга барып, мен кижи ынчалдыр кылаштап чорааштың, эки бодалдар бодап чорааш дыштанаар, ол кижиниң восстановлениези дүрген боор. А мен шут басана санап турган, дыштанып турган дээштиң, хүнзедир удуп чыттым деп силер ол зам шоулуг железинен жаңаштың неделяда хамчыл улуг-хүнде-даа дыштанадыр бис. Ам средада, субботада чогум маңнаар хүнүвүс, там бир даң бажындан хан 5-6 километр ам маңнаар-дыр бис, субботада, средада оон банялаар. Ам баня албан, восстановление керек, спортсмен кижи банялап чыга. Оон качаттан дээшти. Еще вопрос. Кроме вольной борьбы, как вы проводите свой досуг? Есть ли у вас увлечение или развлечение? Чогум анаа ынчалдыр хүрештен өске шахматтап ойнаар мен, херек болза гитаралааш дээш, база анаа эштеримге. Гитаралааш, шахматтап дээш. Көбейлеп база. Херек болза. Анаа ынчалдыр, значит, чүде анчаара турган, чүнде сонургаар лер. Анаа ынчалдыр шут сонургавазын деп чей, ону таан. Анаа ынчалдыр хөглээр, чилээр, хүрештен чардыгып, ынчалдыр хөлестээр. Эштерим-биле орук аш чугаалажып дээштиң. Ол ханна өг-бүлем-биле агаарлап, айзем-биле ойнап дээштиң. Ам ынчалдыр кызарлар, анаа ынчалдыр. Так, и последний вопрос. Если судить по результатам Олимпиады, можно ли считать вас номером 3 в рейтинге лучших борцов со всего мира вашей весовой категории? Харын ам ол-даа ханнам. Ам Олимпиадада амбызында узуяхан Олимпиада соонда рейтинг айылында боор. Ам бир дугаар местода бо Дагестан, Угуев, ийи дугаар местода кым ийик, индус дээштиң. Ам амбызында уза рейтингиде уза үш дугаар местода турар. Ам оон ханнам экс марлалар чылый берип база өскелер. Ам бу эде уза үш дугаар местода турар барды. Үш-дөрт дугаар местода. Так. Няштың ам база бөгүнгү чогум айтырыглар хөй ийин. Ам-даа, ийе, ам-даа чугаалажыр, хөй чүвени билип алыр, няштың ылаңгыя бистиң бо өзүп орар аныяктарга Олимпиадага кирерде чүнү канчаар-канчаар белеткенир дээштиң хөй-ле чүүлдерни дамчыдыскаар, ынчалза-даа бистиң бөгүн үевис айбыл база кызаа бис, там таразында болза бистер Артас Олимпиададан Тывага кээп турда, бистер, агентство по делам молодежи, ровно 60 штук футболкалар чарааткан бис, ол дээр болза Артасты уткуп турар волонтерларга болгаштың Чадаанага ажылдап, уткуп турган волонтерларга дээштиң, оон каш футболканы бистер боттарывыска арттыргаштың, розыгрыштаан бис. Розыгрыштың түңнелинде болза үш кижи шилиттинген, дөрт дугаар кижиниң акаан тузу хааш кынныг болган, кижиниң шут муңгараан, ам канчаар, көөрүвүске дөрт футболка-даа салыпкан. Шуна Артас боду келгеш салып туран. Бистер ында кандыг-даа подделка чү-даа чок. Боду келгеш салып туран дээштиң, ам канчаар, дөрт футболканы бергештиң, ам аксының кежии-дир дээштиң, дөрт футболканы белеткээштиң, ону ам тыпсыр бис. Ооң таразында болза бистиң бичии тендерел Goodbye Japan деп турар ыры бижиттинген. Чаа, ам бо хүнде болза бистиң бо прямой эфирниң соонда ол ырының бичии клибин чеченнер-биле кады, чечен продюсерский компания-биле кады тырттыргаштың, ону болза колдуунда Олимпиадага киржип, Токиога киржип турган Олимпиада киржикчилеринге тураскаадып бижиттинген, шилиттинген ырылар ойхан ындыг ыры болуп турар ийин. Няштың ол ырыны база шут албан-биле база силерге көрдүн көрген болза дээштиң. Бо база эфирниң соонда бистер ам футболканы тыпсыпкаш, эфирниң соонда кылыптар бис. Няштың база шупту көрүп болур бис. Няштың футболкаларывысты тыпсыптар бис бе? Сейчас. Первая футболка. Так, ну ханан аны Артаска берем. Ам бистиң бо футболкалар болза албан-биле уникальный чүвелер болза, бо кыдыында мында QR-код бар. Бо QR-кодту сканировать таптарывыска, бистиң маа приложение ажыттынып бээр. Приложение ажыттынып бээрге, бо футболкаже айтыптар болзувусса, мында уже Артастың бодунуң Олимпиада үезинде киржип турган видеозунуң үзүндүзү бар. Няштың на память шыгжап ап болуштур. Няштың болза эксклюзив 60 штук. Ийе. На правах эксклюзива деп орта чугаалаар ынчаштың. Бир дугаар аалчывысты бээр кыйгырып, таныжып, билчип алыңарам че. Так, адыңарны кым дээр? Оңуш арык. Кым? Сергек. Сергек. Чүнү кылып тур сен? Школачы, студент? Школачы. Кайы школада? Улуг-Хем кожууннуң Ийи-Тал школазында 11 класс. 11 класс. Хүрежир сен бе? Ийе, хүрежир. Эхе, за кызып эки өөрен. Олар. Ам шупту 11 класс, ам экзаменнер дужаар келзе удавас. Мынча экзаменнерни эки дужаап, кызып билгештиң ам эки университетче эки дужаап, кызып эки өөренип алгаштың, чанып келгештиң ам Тыва чуртувус дээш эки бодунуң ам эртем-билиин өөренип алган. Чана шуптузун ам тыва чонга таарымча, чон дээш, Тыва чуртувус дээш эки ажылдаарын күзеп турар мен. Олар. Ча, четтирдивис. Так, аразында ийи дугаар аалчыны бээр кыйгырып, таныжып билчип алыылыңар. Экии, адыңарны кым дээр? Чолбан Дажы-Байын айтчы. Чүнү кылып тур силер? Бистиң оглум аяңнап. Каш харлыг? Чээрби беш. Чээрби беш. Чоога оглуңар. А, оглум бир хар ажып бир тос айлыг бээр. Оглуң адын деп? Рандаш. Рандаш бе? Ындыг көрем, шупту оглуң база ам өзүп кээштиң. Не? Челе мынаар Тывавыска база бир ындыг ажыктыг, ындыг болзун Тывавыска, чонувуска ажыктыг. Мынаштан көрем. Чыдып барзын оглуңну, ынаар көрем. Бо Артастың автографы болза бо артында салып каан. Бо база ынаар бо чыып бижиттингер, бо артында салып каан. Именно бо Токионуң олимпиаданың, Токиога болган олимпиаданың логотивинде дээштиң. Салып каанда маңаа, может быть, там боттарыңар Артас Санаа деп-даа бижип ап болур силер чоокта. Дээштиң. За. Аразында болза ам үш дугаар аалчывысты кыйгырып чалап алыылыңар. Экии, адыңарны кым дээр? Татьяна дээр. Татьяна дээр. Хүрежир силер бе? Чок. Ам канчап боор олурза, кижи. Ынчалза-даа черле ындыг боор мен деп чүвени черле билип турдум мен. Канчап-ла билип турдум, көвей кижиниң аразындан мен болган чүве мен. Ам-даа оолдарның, мен дег оолдарымга база чедип болуп турар мен. Хүрежир болган болза деп. Футболканы көргүзүп каар кылдыр база кедээлем. Каш оолдуг силер? Ийи оол. Ийи бе? Каш харлыг? Бирээзи тос харлыг, бирээзи алды харлыг. Аттарын мына дээр. Айхан, Вадим. Ам хүрешче бара кээр база. Ам кайы канчаар баарын билбейн тур мен. Мында Кызылда деп турза. Ийе. Хандажап автомобиль заводу Хүреш. Херел. Херел залы. Оон соонда бо Кара-Сал хүрешчиниң база школазы бар-дыр база. Дөрт база бичиилер. Эдерип бар көрүп турааштың кайызынга баар, бир тренерге билдинер-ле. А ынча чогум-на албан чемпион боор, албан эвес, кижи ам ол секцияга чедирерге-ле эш-өөр-ле таныжып, эрлер аразынга өскеш, кижи эр кылдыр. Аажы-чаңы эр кылдыр ынчалдыр кижи өзер. Ам черле кижи эр кижи ам эр каяда ажыраш эр апаар. Кижиниң тренер башкылары-даа база кижиге ада-иезинден өске тренер башкылар кижиге база чагыг-сүмени бээр. Бо чүве мындыг, бо чүве мындыг дээш эки-бакты ынчалдыр тайылбырлап чугаалаар. Ынчангаш кижиге албан чемпион боор эвес дээш эки черлерни билип, эки эш-өөрнү тывар кижи спортсмен. Мен-даа ол кудумчуга таакпылап, арагалап чоруур эш-өөр эвес, кижи спортзалга эки иштиг боор. Кижиниң чанында чоруур кандыг кижилер бар, ол кижиниң эргелениң аайы-ла кижи көдүрлүр боор. Ынчангаштың көрем оолдарга база-ла. Ончага эки, ончага эрлер боорун күзээр мен. Речи чаңгыс футболкадан. Даже бас. Бас. Так, аразында ол ам дөрт дугаар алыкчывыс. Ийе, а каан тус хашкының турган, ам бистерге ам канчаар дөрт ат салып каан, футболканың дөрт дугаары. Көрүкчүге дөрт футболка, бистер үштеп санап турган бис. Дөрт футболка салып каан болган, ам бар чаңгызын бээр-ле дээштиң. Адыңарны кым дээр? Монгуш Сүлдер. Монгуш Сүлдер. Чүнү кылып тур сен? Студент мен, ОПУР. ОПУР-нуң студентизи, каш дугаар курс? Ийи дугаар курс. Ийи дугаар курс. Чү талазы-биле өөренип тур сен? Правоохранительная деятельность. Правоохранительная деятельность. Сүлдер, көрем, амыдыралда ылап-ла кижи сорулгалыг боор. Сен баш бурунгаар салган сээң сорулгаң бар черле. Ол кижи ам ол черге чеде бээр турда кандыг-даа шаптараазыннар, кандыг-даа бергелер кээр. Ынчангаштың ол силерге черле торулбайн, ыйнаан база ам чаа мээң чугаалаан эки бодалдар-биле чоруурга кижилер кыдыындан чүнү-даа чугаалаар болза, чүгле эки талазын ап, чүгле эки бодалдар-биле ынчап чорааш, ыяап-ла чедер черге чеде бээр сен. Көрем. Ам ынчангаштың бо футболканы болза Артастың бодунга, может быть, так силер розыгрыш азы чок болза биле-ле сиэт ындыг күзелдиг, ахан боттарыңарның канчаар, боттарыңар кедер болзуңар, боттарыңар кедип, дээштиң канчаар ажыглаар силер, ынчаар ажыглаар кылдыр база силерге на память дээш сөңнеп тур бис. Четтирдим улуу-биле. Последний футболка, больше нет. Ийе, бо сөөлгү футболка-дыр, ынчангаштың сөөлгү футболканы ам ээзинге, бодунга берип турар бис. Можно сказать, пожалуйста, я тут веду прямой эфир, и тут вам пишут: «Хемчик кудумчузундан силерге изиг байырдан дамчыдып көрүңерем» дээн. Наверное, поняли, откуда, да? Ол өскен кудумчум ол-дур, ийе. Хемчик кудумчум. Можете передать привет им? Сес дугаар. Изиг байыр, изиг байыр. Хемчик кудумчузунга изиг байыр. Ынчангаштың болза, хүндүлүг бистиң көрүкчүлер, бо хүн болза база Артас Валентинович Санаага болза бистиң бо «Кежээки Тыва» деп турар прямой эфирлер, шуут дамчыдылгавыска келгени дээштиң өөрүп четтирип, ам ындыг графиги база уже ындыг плотный графикте биске база үени бергениңер дээш өөрүп четтирген бис, ынчангаштың ам-даа силерге улуг чедиишкиннерни, дараазында болур Олимпиадага ам уже алдын медальды чаалап аарын күзеп, силерге болгаш чоок улустарыңарга бүгү эки чүүлдү күзеп турар-дыр бис. Четтирдим улуу-биле. Ынчангаштың ам силерге болза бистиң көрүкчүлеривиске чугаалаар сөстериңер бар бе? Сөстер. Хүндүлүг көрүкчүлер, база бөгүн болза ынчалдыр чедип кээштиң, мени ынчалдыр дыңнап, мээң ам бодумнуң сагыш-сеткилимни дыңнап, дээш ынчалдыр чугаалажып турганнар дээш база шуут четтиргеним улуг-дур деп илередир-дир мен. Ынчангаштың ылап-ла силерниң база ам чаш ажы-төлдериңер бар, ынчангаштың ам-даа база бар бооп, ам-даа көвүдээр, ынчангаш бо биче оолдар дыңнаан база ол-дур, ынчангаштың черле амыдыралда ам черле шуут кандыг-даа чугула чүве, кандыг-даа база бергелер, чүү-даа кээр болза, черле торулбайн, эки бодалдар-биле шупту демниг, шупту бот-боттарывысты хүндүлежип, ынчалдыр чурттаар болза, шупту эки боор деп. Ынчалдыр база ийин, ынчангаш четтирдим. Ынчангаштың болза бистер ам Деңберел Ооржактың Goodbye Japan деп турар болза ырызының клибин, именно бо Токио 2020 деп Олимпиадага тураскааткан, Олимпиада киржикчилеринге тураскааткан клипти көргеш, ооң-биле бөгүнгү дамчыдылгавысты доозар-дыр бис. I, I told you and I saw in first time. Bye, I tell you and I feel that is crime. Kaleidoscope night, lights are dancing on my car. I'm leaving you, I won't find another bright this time. Goodbye, Japan. I will miss your rising sun, your melodies don't change for me. They pull me down, your wounds trust me. Goodbye, Japan. Goodbye, Japan.